Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq rá, noqngø̀m rvtø̀ mvzí kéò rì dvpvt wa we vgoí, kà goí, Gvray mòngkà svng yv̀nglv́m wàí. Vnvm vchvng rìé, shvngø̀mré vrv̀m taq noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvt we vsvng v̄le. Noqngø̀m rvtø̀ shini màdv́ngke lo we, noqngø̀m rvtø̀ mvzí kéò we yalòng nø dvdvmshì rà we mvtú tiq lòng íe. Yadø í we rvcv́ngcèrì nø shvngø̀mré taq angwà vl we rvcv́ngcèrì íe. Kapv̀n rvt íe wa long kvt nø angmaqí kupv̀n rvt, yapv̀n rvt wa we ínìgø angmaq mún bǿì we í rvt nø pv́ngkrvt we íe. Ang jǿngjǿng dèdvm daqò kvt nø yadø bø̀n we nø rvcv́ngcèrì taq Gvray kaq vpǿ svre nøt shóngshì we nøt v́l mvbá rvt íe. Esaya 29 to 13 ciq taq wekvt Yehowa yadø shø̀ne, bashà yarì nø nònggøp kàí wa ngà svng vnvpshì nø angmaq nònggø mí wa ngà svng shèring we ínìgø angmaq nøt nø ngà yv́ng kèní vrúm vcà rèe. Svra gvbà Stephen Tong wa pèí mòngkà shø̀ nò ke vsvng tiqmaq noqngø̀m chø̀m svng gòng ráì nø shvrà lashìe we yà ngò kvt, namaq nø yvtá zúnshìlv́m nø pv́ngkrvtlv́m cèrènønge. Nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m zúnshìlv́m nø pv́ngkrvtlv́m cèrènønge. Gvray kaq noqngø̀m we rvtø̀ nø pv́ngkrvtlv́m mècèrènøng a lòe. Kadø ínìgø nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m zúnshìlv́m nø 1 nárí rà dvgvp kèní nv̀mbø̀ng shø̀chø̀m tap rà yv́ng svng vzv̀ng ètuqnønge. Iwe noqngø̀m rvtø̀ svng nø wedø mèwáshìnøng wae. Gvray nø nà bv̀nlì angkàng gǿ mvdv̀m mvte rvt ma. Gvray nø nà vdè bv̀nlì dv́ngte màchak ma. Gvray nø nà èdìlv́m wa we tvrà dv́ngte màpǿ rvt ma. Gvray nø nà chø̀mdø̀ngku dv́ngte shònglv́m dø mø̀í rvt ma. Rvcv́ngcèrì nøt mvcø̀n taq Gvray kaq vpǿ svre we nøt màvl rvt noqngø̀m chø̀m taq di we noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvt lòng íe. Kadvgvp gø Gvray kaq vpǿ svre we nøt vl kvt kèní nø noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvtlv́m màvl. Wervt vdè nøt taq Gvray mvdv̀m vpǿ dø dvduq nò we vl rvt nø noqngø̀m rvtø̀ mvzíkéò we íe. Vdè noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvt kvt wa vsà ngí ngà nø noqngø̀m rvtø̀ di we vsvng tiq gǿ íe wa lòng leqsháng wa we nøt v̄le. Pv́ngkrvt dø di lòng taq mún rvt nø jø̀m rvt nø gø íe. Wervt vdè nøt taq Gvray kaq vpǿ svre we nøt vl kvt wa noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvtlv́m mvzíkelv́m màvl. Vdè lvpat taq Gvray kaq wa vpǿ dø dèduq nò kvt wa noqngø̀m rvtø̀ mvzíkelv́m màvl. Noqngø̀m rvtø̀ zíké høq dvzaqshì nø Gvray kaq noqngø̀m long we íe. Yadø í rì rvt nø rvcv́ngcèrì tiqmaq nø noqngø̀m rvtø̀ pv́ngkrvt dø di lòng welòng taq mùnvm kvt wa vdèò laqyà nø sadaí tiq lòng dø, fashion tiq lòng dø dvdutshì nø mví we lap kèní dvgùng láshì we v̄le. Wervt shvngbe be nø Gvray kaq vpǿ svre we nøt zá ngì yv́ng kèní Gvray gvsvng kaq noqngø̀m we rvtø̀ zíké høq vpán dø dvzaqshì nø Gvray kaq noqngø̀mlv́m wàí. Shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng leq lúnnøng pà mvrà.